ইসলামী ছাত্র শিশু কিশোর কল্যাণ সংস্থার উদ্যোগে ষষ্ঠ তফসিরুল কোরআন মাহফিলের মোহতরম সভাপতি হযরত মাওলানা নুরুল হক সুজিশ সাহেব জিদত মাআলিকুম, সাবেক মুহতামিম বাঁশখালী বড় মাদ্রাসা, হযরত মুহাদ্দিস সাহেব, কি নাম হুজুর? হযরত মাওলানা নুরুল ইসলাম কাসিমি সাহেব হাফিজাহুল্লাহ তাআলা আজ্জা ওয়াজাল, ওলামায়ে কেরাম, দিনদার মুসলমান ভাইয়েরা। চাটগাঁইয়া ভাষাত হই না, এডে গেরামর ভিতরে। যারার দাড়ি সাদা অইয়্যে, টাইম গেইয়্যে গই। নয় না? যেহনঅ মুহূর্তে আল্লায় তলব গরিবো। আঁরার উঁয়ারগি অঅল যাইত ধইরগে। ওস্তাদ অঅল তো গেইয়্যে গই। বোখারি সাব গেইয়্যে গই, মওলানা আহমদুল্লাহ সাব আছে। আঁরার উঁয়ারগি অঅল যার গই, যাইত ধইরগে। এডে দুনিয়াত আঁরা থাইক্যম দে বড়জোর 60-অত্তুন 70 বছর। بين الستين والسبعين। কিছু বেশিও থাইবো, 80, 90, 95, 100 বছরও থাইবো। 20-25 বছরে কেউ যাইবো গই। সময় হম। كن في الدنيا كأنك غريب, মুসাফিরের মতো দুনিয়াত থাকো। عد نفسك من أهل القبور, নিজরে কবরর বাসিন্দা বুলি মনে গরো। গুরা ফোয়া যার গই, শিশু কিশোরও যার গই, বৃদ্ধ অঅলও যার গই। আল্লাহর লয় সম্পর্ক গরি, আল্লাহরে রাজি গরি। বুখারী মুসলিম মুত্তাফাক আলাইহি হাদিস, إنما الأعمال بالخواتيم। শেষ ভালো যার, সব ভালো তার। গেইয়্যে দিন গেইয়্যে গই, জমানা যিবা গুজরি গেইয়্যে গই, ইবা আল্লাহর হাছে মাফ চাইয়্যুম। আইয়্যের দে ইবা এবাদতত হাডাইয়্যুম। তইলে দুনিয়া কামিয়াব। قد أفلح المؤمنون, کامیاب بن گیا۔ অতীতর দিন গেইয়্যে, ইন আল্লাহত্তুন মাফ চাইয়্যুম, তওবা গরিগুম, ইস্তেগফার গরিগুম। সামনে দিন যিবা আইয়্যের ইবাল্লাই আল্লাহরে রাজি গরিগুম। আল্লাহর ডর পয়দা গরা ফরিবো হলিজার ভিতরে। তাকওয়াল্লাহ, আল্লাহর ডর। আল্লাহর ডর ইবা কি? আল্লায় আঁরে দেখের, আঁই আল্লাহরে দেখির। আঁই আল্লাহরে ন দেইলেও আল্লায় আঁরে দেখের। ইয়ানর নাম তাকওয়া। إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا। বেহেশতর ভিতরে আঙ্গুর এবং বিভিন্ন জাতীয় ফলাফল দিবো দে আল্লায়, যারাত্তুন আল্লাহর ডর আছে। আল্লাহর ডর আছে দে মানুষ গুনাহ গরিত ন ফারে। পকেটর ভিতরে যুদি হারাম ঢুকে, আঁই জানি দে ইবা হারাম, প্যাকেট ইবা হারাম, ইবা যুদি ফেরত দিত ফারি আল্লাহর ডরে, তইলে আল্লায় অনরে দুইয়ান জন্নত দান গরিবো। বুকর উঅর হনিক্কায় যুদি ঝাঁফাই ফরে, এইন মানুষ দুনিয়াত নাই, খুব হম। ইবারে ঠেলি যুদি ফেলাই দিত ফারে, নাজায়েজ মানুষ ইবারে, তইলে ولمن خاف مقام ربه جنتان, তফসিরত আছে। কেন গরি আল্লাহর দরবারত থিয়াইয়্যুম আঁরা, এই ডরে গুনাহ ছাড়ি দিয়্যে, আল্লায় অনরে দুইয়ান জন্নত দান গরিবো। সুবহানাল্লাহ। আল্লাহ রব্বুল ইজ্জতর দরবারত আঁরাত্তুন ফেরত যা ফরিবো, বেগ্গিনর হিসাব দেয়া ফরিবো। ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره। বালি পরিমাণ নেক আমল গইল্যেও ইয়ান অনে দেখিবেন, বদলা ফাইবেন। বালি পরিমাণ গুনাহর হাম গইল্যেও দেখিবেন, বদলা ফাইবেন। সময় হম। নামাজ ধরি, নামাজ বেহেশতের চাবি, নামাজ ইসলামের খুঁটি। من ترك صلاة فلا دين له, যে নামাজ ছাড়ি দিয়্যে, ধর্ম ছাড়ি দিয়্যে। এই আঁরা এশার নামাজ ফইরগুম জামাতে। من صلى العشاء بجماعة فكأنما قام نصف الليل, মাগরিবর ফর অইতে রাইতর 1টা ফইয্যন্ত অনবরত নামাজ ফইল্যে যেদ্দিকে সওয়াব অইতো, এশার চাইর রাহাত নামাজ ইমামর ফিছনে জামাতর সাথে আদায় গইল্যে এদ্দিকে সওয়াব অইবো। হনিক্কায় যুদি ফজর নামাজ জামাতর সাথে ফইরগে দে অয়, فكأنما قام الليل كله, সারা রাত নামাজর সওয়াব আল্লাহ পাক আমলনামায় লিখি দিবো। এহন মসজিদ খালি, ফজরর নমাজর মানুষ নাই। বড় বড় মসজিদ ফর্যন্ত এক কাতার ন ফুরের, ঘুম তরিত নঅ ফারে। আল্লাহর রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমার, ফজরর নমাজ, এশারর নমাজ যারা ন ফরে, ইতারা মোনাফেক। মোনাফেক। لو يعلمون, যুদি তারা জাইন্তো, ফজরর নামাজ, এশারর নামাজ জামাতর সাথে ফইল্যে আল্লায় কি নিয়ামত দিবো, এ হতা যুদি তারা জাইন্তো, لأتوهما ولو حبوا, যাত্তুন ঠেং নাই, ইতে গড়িয়াই গড়িয়াই মসজিদত যাইতো খোঁয়ার ভিতরে আল্লায়ে কি নিয়ামত দিবো ইয়ান যদি আগে জাইনতো, তইলে দিবো দে এন এক্কান জিনিস যিয়ান আঁরা ন জানি। নমাজ ধরি, সকালবেলা গরম ফানি, ইলেকট্রিক যারার ঘরত আছে, হিটার বারি, জগর বুতর দিলে, এন 20 মিনিটে ফানি গরম অই যাইবো। আর জগ ফানি উজু বানাইত্তারে। অথবা যারাত্তে বিদ্যুৎ নাই, এশারর ফরে এক্কান গাছ গলাই দিলে, উগ্গা ডেক্সি চুলার উঅর দিলে ফানি গরম থাইবো ফঁইত্তে। 6টা 10-15 জামাত অয়। 5টা 25-26র ইক্কা ফজর অয়। আরো 1 ঘন্টা আগে উডি যাইবা, সইদাত ফরিবো। ইবা দুনিয়াত থাকতে জন্নত ফাই যাইবোই। ফঁইত্তে উডি যারা আল্লার দরবারত হান্দাহাডি ন গরে, চোওর ফানি ন ফেলায়, আল্লামা ইকবালে হঅর দে ইবা হবরত যাইবো দে আত হালি। عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گاہی۔ ফঁইত্তে উডি আল্লারে ন ডাকিলে, সইদাত ন ফরিলে, হবরত আত যাইবো দে হালি। দুনিয়াত ফইসাঅলা অইত্তারে ইবা, বুদ্ধিজীবী, কবি, সাহিত্যিক। ফরিদুদ্দিন আত্তারর মত বড় শায়ের অইত্তারে ইবা। মৌলানা জালালুদ্দিন রুমির মত মরমী কবি অইত্তারে ইবা। ফঁইত্তে উডি খোদারে ন ডাইলে আত হালি যাইবো। আল্লামা ইকবালে হঅদ্দে, হোদা, আঁই ছোড হাল অইতে ফঁইত্তে উডনর অব্বাস আছে আঁত্তু। ফঁইত্তে উঠতে চাইলে সঅরে ঘুম যা ফরিবো। 10টার বুতরে 9:30টার বুতরে ঘুম যা ফরিবো। এহন তো আঁরা ঘুম যাই দে 2টায়, তই 5টায় কেনগরি উডর? মাথা তুলি ন ফারিবো। ইংরেজিত উগ্গা প্রবাদ আছে, early to bed, early to rise, make the man healthy and wealthy. সঅরে সঅরে ঘুম যাইবো, সঅরে সঅরে উডিবো। এই নিয়ম হনিক্কা পালন গইল্লে ইবার স্বাস্থ্য ভালা থাইবো, ইবাত্তু ফইসাও বারিবো। দেইক্কনি? এই দুনিয়াত ইন্দি ফুক ডাহাত যেদিকিন দেশ আছে, উন্দি যেদিকিন দেশ আছে, হনো মানুষ ফজরত ঘুম ন যায়। সূর্য উডের, সূর্য, সুবহে সাদেক ফজর অইয়ে, সূর্য উডিবো ন উডে, এই টাইম এনত কোরিয়া, জাপান, কম্বোডিয়া, ভিয়েতনাম, সিঙ্গাপুর, মালয়েশিয়া, ইন্দোনেশিয়া, চীন ফইজ্জন্ত, আঁই চীনত গিয়ি। ইন 9টা বাজে মার্কেট বন্ধ অই গিয়ই। আঁরার লাগা যাইয়া দার্জিলিং। দার্জিলিং রাইতর 8টার ফরে ওটেল বান্ধা ফাইবা, বেগ্গিন বন্ধ। ফজরত উডিবা আবার বেগ্গুন। ইয়ান ইসলামর তালিম আছিল, ইয়ান লই গিয়ই দে অন্য জাতি। আঁরা আরাই ফেলাই। নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমার, "اللهم بارك على أمتي في بكورها" ও খোদা, আঁর উম্মতর মধ্যে যারা বিয়ান বেলা উডি হাম শুরু গরে, উজুর অল মাদ্রাসাত যারগই, মাস্টর অল ইস্কুলত যারগই, ব্যবসায়ী দোয়ান খুলি দের, শ্রমিক ফ্যাক্টরিত যারগই, কৃষক মরিচ খেতিত যারগই, যার যার হামত তে তে যারগই, ফজর বেলা তারার উঅর অনে বরকত নাজেল গরন। ইন আল্লার রসুলে দোয়া গরি গিয়ে দে, ইয়া তো বেগ্গুন ঘুম যার। আল কামিল ফিত তারিখ লি ইবনে আসির কিতাবর নাম। এডে লেইক্কে দে, হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম একদিন ফজরর নামাজ আদায় গরি হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর ঘরত গিয়ে। ইয়ান হযরত ফাতেমার অউর বারি। যাইয়েরে দেহের দে ফজরর নামাজ আদায় গরিও হযরত ফাতেমা রাদিয়াল্লাহু তাআলা এক্কানা আরাম গরের, ঘুমাইছে। তই আঙ্গুল ধরিয়েরে আল্লার রসুলে এনগরি নাড়া দিয়ে, "ও মা, রিজিক বন্টন অই যারগই দে রনিয়া, আল্লাহ রিজিক দি ফেলার দে, উডো, আল্লারে ডাকো।" তরাতরি ইবা উডিয়েরে উজু কালাম বানাইয়েরে আবার এবাদত গরের। ফজরর নামাজ অইতে সূর্য উডন ফইজ্জন্ত ইয়ান টাইম বেশি ন। ইয়ান বেশি ন। অল্প সময়। ইয়ান আঁরা ঘুম ন যাইয়ুম। হনিক্কা যদি রাতিয়া অসুখ বিসুইক্কা মানুষ, ফঁইত্তে উডন হষ্ট অই যারগই, ফজরর নমাজত উডিবো। ইবা 12টার ফরে যে হনো সময় নমাজ ফরিলে তাহাজ্জুদর সওয়াব ফাইবো। 2টা বাজে নমাজ ফরি ঘুম গেলগই। আস্তে আস্তে 2টা বাজি গিয়ই, নমাজ ফরি ফেলাইলো। ফজরত উডি আবার ফরিলো। এবং ফজরত আল্লায়ে রিজিক দে। যারা ফজরত ঘুম যায়, তারার রিজিক হমি যায়গই। মুসনাদ আহমদ হাদিসর কিতাব, نوم الصبح يمنع الرزق. ইবা আবার বিভিন্ন তুরুক, বিভিন্ন সনদে, এক্কেনা মতন বেশ কম আছে, হতা হতর গান। ফজরত ঘুম গেলে আল্লাহ রিজিক হমাই দে। আঁরা যদি ফরত অইতাম চাই, ফঁইত্তা নমাজ ধরা ফরিবো। নমাজ। জগতত উগ্গা বিখ্যাত আলেম আছিল, শেখুল ইসলাম আল্লামা হাফিজ ইবনে তাইমিয়া। ইয়া বড় বড় আলেম অল যারগই দে, ইতারার জাগাত বইবেল্লে মানুষ নাই। বোয়ালি সাব হুজুর আঁরার ওস্তাদ। বোয়ালি সাবে হইতো দে, হত উয়া জমানা, আহেরি জমানা। বাইয়ন ডঁর ধরে দে ফইলা নোয়া খেতিত। খেতি ছারি দিবার অক্ত অইলে বাইয়ন ঠেমা অই যায়গই। ইবা আহেরি জমানা, এ মৌলভী সাব টৌলভী সাব টাইম অইয়ে দে যার। ডঁরগুন যারগই, আস্তে আস্তে যারগই। খেতি এরি দিবার টাইম অইয়ে দে মালিকত্তুন। আঁরার হযরত মওলানা আনোয়ার সাব কাসেমী, এতে ফাজেলে দেওবন্দ, ইবা ফাজেলে পটিয়া। হযরত সাঈদ আহমদ পালনপুরী। তেঁইর কিতাব ফরাইর দে না জিরি মাদ্রাসাত, তিরমিজি শরীফ, তিরমিজি শরীফর শরাহ, তুহফাতুল আলমাঈ ফি শরহে তিরমিজি। তইলে আঁর দেহা অইয়ে হুজুরল্লই, 2007 সালে দেওবন্দত দেহা অইয়ে। তে জীবনী বাইরি বাংলাত, আঁই হুজুরর সম্পর্কে আর্টিকেল লেইক্কি। মওলানা ওমর সন্দ্বীপী বাইর গরি গিয়ে বাংলাদেশত্তুন। উর্দুত বাইরি তাজকিরাতুস সাঈদ দুই খণ্ড। ইন আঁর হাছে ফাডাইয়ে। মানুষ ইবা ফোঁয়াইত্তে উডি আল্লার দরবারত হাঁদের দে, হত্তর আলেম, দারুল উলুম দেওবন্দর বুহারির উস্তাদ। এতে ফরগি ইবাত্তুন। হযরত সাঈদ আহমদ পালনপুরী। আর গউদ্দি, আজমী, আব্দুল হক আজমী, শেখ আব্দুল হক আজমী। শেখ আব্দুল হক আজমীল্লই আঁরা দেহা অইয়ে, তে আঁরারে চাদর দিয়ে। ফোয়ারে হইয়ে নি বাংলাদেশত বেশি। তাঁই কিছু নাস্তা পানি লই। হদ্দে ইবার দোয়া কবুল, মুস্তাজাবুদ দাওয়াত। হাঁ, ইবা মশহুর আছে, দোয়া গইল্লে দোয়া অয়, আঁই দোয়া চাই। ইবা আঁরে উগ্গো তসবিহ দিয়ে। আরশাদ মাদানী সাবল্লই দেহা গরি। নাসিম বারাবাংকি। নাই বেন। মওলানা নাসিম বারাবাংকভী, বারাবাংকি। ইবা ওই গালিব কি নেকাতুল কোরআন মত লেইক্কে, আঁরারে 10 পারা দিয়ে। আচ্ছা, ইবা দেওবন্দর উস্তাদ। আচ্ছা, এ সমস্ত মানুষ অক্কলে দিনত কিতাব ফরার, রাইতে আল্লার দরবারত হাঁদের। কবরত কেনে থাইবো এই ফিকিরে, জন্নতত কেনে যাইবো এই ফিকিরে। মানুষ তিন জিনিসল্লাই ফঅল অই যায়গই। দুনিয়ার মানুষ বেগ্গুন ক্ষমতাল্লাই পাগল। এ রাষ্ট্রবিজ্ঞানত আছে। ম্যাকিয়াভেলি উগ্গো বই লেইক্কে দি প্রিন্স। আঁরা ইন ইউনিভার্সিটিত ফরগি। দি প্রিন্স, এতে লেইক্কে। পাওয়ার, ক্ষমতা, চেয়ার ইয়ানত বইবেল্লাই মানুষ ফঅল অই যাইবো। এক মানুষে 100 মানুষরে খুন গরি ফেলাইবো। 100 মানুষ কি, শত শত মানুষরে খুন গরিবো ক্ষমতাল্লাই। দুই, টিঁয়া ফইসাল্লাই মানুষ পাগল। ধন, দৌলত, ঘুষ, সুদ, দুই নম্বরি, মাস্তানি, এইনল্লাই মানুষ পাগল। 3 নম্বর, সেক্সল্লাই মানুষ পাগল। মাইয়াফোয়াল্লাই মানুষ পাগল। পৃথিবী পাগল। ইন তো এডে বাঁশখালী বুলি হতা নাই, সাতকানিয়া বুলি হতা নাই, গোটা দুনিয়া। সুন্দর বালক, দাড়ি নাই, মোচ নাই, এহনো ন উডে, ইবাল্লাই মানুষ ফঅল। এই তিন জিনিসত্তুন যিবা উঅরে উডি যাইতে গিয়ে, ইবা গউস, ইবা কুতুব, ইবা অলি। ইতারার জোতা হাঁদত লই দে আঁরা। ইতারার জোতা হাঁদত লই দে। যিবা ক্ষমতার পাগল ন অয়, টিঁয়াল্লাই ফঅল ন অয়, ঘুষর টিঁয়া সুদর টিঁয়াল্লাই ফঅল ন অয়। ফরর মাইয়াফোয়া, ফরর ফোয়াল্লাই ফঅল ন অয়। আল্লাত্তে হনো মানুষরে যদি বেইজ্জত গইত্তে মনে হদ্দে অয়, আল্লায়ে মানুষরে ইজ্জত দে। وتعز من تشاء وتذل من تشاء। আল্লাহ যারে চায় ইজ্জত দে, যারে চায় বেইজ্জত গরে, بيدك الخير, সমস্ত কল্যাণ আল্লার আতত। আল্লাত্তু যদি মনে হদ্দে হনিক্কিয়ারে বেইজ্জত গরিবো, অসম্মান গরিবো, লুঙ্গি খোয়াই দিবো, ইতারে ফোয়া লাগাই দেদ্দে। সুন্দর ফোয়া লাগাই দে ইতার ফিছদি। আল্লার পয়গাম্বর হদ্দে ফোয়া যিবা সুন্দর, ইবা যন ন চাইবা। لا تنظر إلى الأمرد, আমরাদ মানে জওয়ান মর্দ। যিবাত্তে দাড়ি ন উডে, মোচ ন উডে, ইবা যন ন চাইবা। তে ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল হদ্দে কেন ন চাইবা দে? হদ্দে بنظر الشهوة, হারাফ দৃষ্টিতে ন চাইবা দে। এই ফোয়া লইয়েরে ঘুরাঘুরি ন গরিবা, চা দোয়ানত আড্ডা ন মারিবা। পতেঙ্গা সি বিচত বেরাইতো ন যাইবা, শহর লই যাই ন থাইবা। দূরে থাইবা। হযরত সুফিয়ান সওরী ফরমাদ্দে, হদ্দে আঁই রাস্তা দি উগ্গো মাইয়াফোয়া যদি আঁডি যায়, আঁই কলবর চোখে দেহি দে ফিছদি উগ্গো শয়তান আঁডি যার। উগ্গো সুন্দর ফোয়া আঁডি গেলে, আঁই কলবর চোখে দেখি দে 10 জন শয়তান আঁডি যার। খবরদার। আল্লাহ আঁরারে হেফাজত গরক, আমিন। ধ্বংস অই যাইবোই দুনিয়া, দুনিয়া ধ্বংস অই যাইবোই, আল্লাহ নারাজ অই যাইবোই। আল্লাহ নারাজ অই গেলে গই, ঠেংঅর তলে মেডি ন থাইবো। শেখুল ইসলাম আল্লামা হাফিজ ইবনে তাইমিয়া মজমুউল ফতাওয়া 28 খণ্ড 242 পৃষ্ঠাত লেহেদ্দে, হদ্দে ফজরত যদি হনো কেউ আল্লার হাছে দোয়া গরে, দোয়া আঁরারে হই, আঁর মুখে মুখে হঅ, يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث। এই দোয়া যদি 2, 4, 5 বার ফরে, 7 বার ফরে, 5 বার ফরে, হবার ফরিবি আর ন হঅ, ফরে। আল্লাহই অনরে এন এক্কান জিনিস দিবো দে, সামর্থ্য, এবিলিটি, সক্ষমতা। হাম ইয়ান গরিবার লাই অনরে আল্লাহ শক্তি দিবো। হন হাম, হন জিনিস, ইয়ান আল্লাহ বাদে আর কিয়াই ন জানে। দেইক্কোনি, ইয়ান আল্লাহ গোফন রাইক্কে। আমি দেবো, যিবা ফজরত উডিয়া, Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghisu. এই দোয়া যে ফরিবো, ইবারে আঁই এক্কান জিনিস দিয়ুম দে, সক্ষমতা। কি দিবো ইয়ান আল্লাহ বাদে কিয়াই ন জানে। অইত ফারে ইয়ান জবানর বরকত, অইত ফারে ইয়ান আঙুলর বরকত, হলমর বরকত, অইত ফারে দরস তদরিসর বরকত, দাওয়াত তবলিগর বরকত, তালিম ও তাআল্লুমর বরকত, অইত ফারে টিঁয়া ফইসার বরকত। কিয়াই ন জানে, ইয়ান আল্লাহর এলমত আছে। আর আজিয়া ফন্তে শুরু গরিজ্জুম। আল্লাহ তৌফিক দউক। আমিন। ইন আল্লাহত্তু দয়া গরা ফরিবো, মাইনষে ন ফারিবো। আল্লাহ আঁরারে দয়া গরউক। আমিন, আমিন। ফত্তিন জেবর ভুতর কিছু ভাংতি টিঁয়া রাইকবেন। 5 টিঁয়া, 10 টিঁয়া, 20 টিঁয়া ফত্তিন দিবেন। ইয়ান আঁই অনরে অভিজ্ঞতার হতা হইদ্দি, অভিজ্ঞতা। যারা সদকা দিবো, মুসিবত যিবা আসমানত্তু লামের, ইবা ন লামিবো। নজলা লামি গিয়োই, ইবা অনর গাত ন লাগিবো। 10 টিঁয়া দিলে, রাস্তাত ফকির বিদ্যুৎ এনগরি আত টাইন্যে দে, মানুষ ইবারে দিয়ুম দে। আত ইয়ানর দাম নাই, ইয়ানে লদে। লদে আতর দাম নাই, দেদে আতর দাম। হনে হঅদ্দে? আঁরার পয়গম্বর সাবে হঅদ্দে। Al yadul ulya khairun min yadis sufla. ইবা উজুরে হইয়্যে দে তবুকর ময়দানত। যাদুল মাআদত আছে, ইন আঁই ইংরেজি তর্জমা গরি ইউনিভার্সিটিত। হাদিসর উঅরে বহুত হতা হইয়্যে উজুরে। এরে ভুতরে ইয়ান হইয়্যে, Al yadul ulya khairun min yadis sufla. এ আতর তুয়ারা এ আত দামি, এ আতে দে, এ আতে লয়। আঁরা সারা জীবন আল্লাহর হাছে দোয়া গরি দে, আল্লাহ এই আতর মালিক বানাই দিয়ো। আমিন। 5 টিঁয়া, 10 টিঁয়া ফত্তিন গরিব দুক্কি মাইনষরে দিবেন। মুসিবত আইয়ের দিবা বন্ধ অই যাইবোই। ন আইয়ের দিবা আর ন আইবো। আঁর ইয়ান আদত আছে। আজিয়া দিন ন ফারি। দিন ন ফারি দি আজিয়া আরা দিন ঘরত আছি, হাম গরি, কম্পিউটারত হাজ গরি, লেহাফরার হাজ গরি। পটিয়া মাদ্রাসাত্তুন, জিরি মাদ্রাসাত্তুন বই বাইরর, এরা ফলে লেহা চাই, তিন্নো লেহা দি। ইনগত তো টাইম গিয়োই। তো আঁই এহন আলহামদুলিল্লাহ, আল্লাহ চাহে তো এহন এই ডাহা যাইয়ুম গই, সকালে 7টার ফ্লাইটে সিলেট যাইয়ুম গই। তো যাইবার সত আঁই ফাইয়ুম, মানুষ ফাইয়ুম, দিবাল্লাই ফাইয়ুম। হালিয়া মাহফিল গরি দুইয়ান। এক্কান গরি টইটং, আরেক্কান গরি ফেকুয়া ফশ্চিম ফাশে, মগনামা ঘাটর ইন্দি। টইটং গরি যাইরগই দে, মাদ্রাসার ওয়াজ গরি নেরিদ্দি, টইনে একবার এনগরি ঠেইক্কি দে, আঁই খিয়াল ন গরি। এন গালত বাজত গাল হাডি যাইতো দি, হালিয়া। এনে একদম বরাবর। আতিক্কা এন গইজ্জি, দড়ি যাইতো তুন, আন্ধারা মতো টের ন ফাই, গাল হাডি যাইতো। ইয়ান এক্কান মুসিবত, আল্লাহ হেফাজত গইজ্জে। ওরে মগনামা যাইয়েরে ভাত হাইয়্যি, এক্কান ইস্তিঞ্জা গরিবাল্লাই বাথরুমত ঢুক্কি, সেন্ডলর ঠেং দি মো ধরম গরি বাথরুমত ফরি গেইয়্যি। মাথা ফাডি যনর হতা, কেঁইল ভাঙি যনর হতা, বিলকুল দুক ন ফাই। মাইনষে আইয়েরে আঁরে তুইল্লে, আঁই বার ফরাত। ইন বেগ্গিন মুসিবত আইয়ে দে। ইসরাইলর প্রাইম মিনিস্টার বাথরুমত ফরিয়েরে মরি গিয়ে দে ন নে, আছাড় হাইয়েরে? মাথা দেবালত ফরিলে তো মাথা ফাডি যাইবো। ধুম গরিয়েরে বিরি গিয়ে দে। সেন্ডল দিয়ে দিয়ে তলা হই গিয়ে। এই রকম মুসিবত জানি ন জানি বেগ্গিন আল্লাহ হেফাজত গরিবো দে। Inna sadaqata la tutfi'u ghadabar Rabb. হাদিস। যারা সদকা দে, আল্লাহ ইতার খোদার গুসা ফানি অই যাইবো। Wa tadfa'u mitatas su, দুঃখজনক মৃত্যু ন অইবো। গাড়ির তলে ফরি থেঁতলা ন অইবো। অইনত ফরি হইলা ন অইবো। সুন্দর মৃত্যু দান গরিবো। ইন আঁর হাজার হাজার অভিজ্ঞতা। ডেইলি দিয়া ফরিবো। আজি দিয়েনে ফের হালিয়া দিবা, 5 টিঁয়া, 10 টিঁয়া, 20 টিঁয়া। যে মানুষ হঅ আঁই ভাত হাইয়ুম, আঁরে দুয়া ভাত দিয়ো না, ওগ্গো দুয়া ফানি হরহরা ভাত দিয়ো না, এই মানুষরে ভাত হাবাইবেন। যা আছে আর কি, অনত ইবা দেশি কুরো জোরা ন ফরের। বাইয়ন মুলা যা আছে, ইবা তো তোঁয়ার বাইয়ন মুলা ন তোয়ার। ইবা তো ফইদ্দা ন তোয়ার, ইবা ভাত তোয়ার দে। Afzalus sadaqa an tushbi'a kabidan jai'an. যার ফেটর ভুতর ক্ষুদা আছে, ইবারে অনে ফেট্টো ভরাই দিলে 1 নম্বর সদকার সওয়াব ফাইবেন। ইন্দি ফেটত আগুন জ্বলদ্দে, জঠর জ্বালা, জঠর মানি ফেট, ফেটত জ্বালা, ইবারে ভাত দিয়েরে ঠান্ডা গরিলাম, জাহান্নামর আগুন আল্লাহর রহমতে ঠান্ডা গরি দিবো। এই মাদ্রাসাত যাইবেন, বাঁশখালী যেদিকে মাদ্রাসা আছে, ডানে বামে আছে, সরকারি মাদ্রাসা আছে, বেসরকারি মাদ্রাসা আছে, কওমি মাদ্রাসা আছে, তাহফিজুল, হেফজহানা আছে। হেডে যাইয়েরে চাইবান মাঝে মইধ্যে হনো বাপ ছাড়া গরিব ফুয়া হনো ফন্না ফরের নি। মাথার উঅরে আত দিবেন। আল্লাহর পয়গম্বর হঅদ্দে, অনর আতর নিচে এতিমর মাথার যত চুল, প্রতি চুলর বিনিময়ে এক এক্কান নেকি আল্লাহ তাআলা আমলনামাত লিখি দিবো। হুজুরে এনগরি আঙ্গুল দেহাই হঅদ্দে, أنا وكافل اليتيم। আমি, এতিমরে যিবা ভাত হাবায়, এতিমরে যিবা ফন্না ফরায়, এতিম মাইয়াফুয়ারে যিবা বিয়া দে, এতিমরে যে হঅর সিলাই দে, في الجنة هكذا، كهاتين في الجنة, দুই আঙ্গুলর মতন জান্নাতে ফাশাফাশি থাকবো। হুজুর, আঁরা ফাশাফাশি থাইক্কুম দে, অঁল দুয়া যেন এক্কানদি থাকে, অনে এবং আল্লাহর রসুল, আঁই এবং আল্লাহর রসুল ফাশাফাশি থাইক্কুম। হত্তর হতা। রমজান মাস আইয়ের, মার্চত রমজান, মাঝখান এক মাস আছে দে। আত্মীয় স্বজনর হবর লইয়ুম। তারা ছনাবুট ফিয়াজু হাইত্তারের নি, রমজান মাস, ফঁইত্তা এক্কানা ফঁইত্তা নইলে হানো যায়, তারাত্তু কিছু মাছ গোস্ত আছে নি, কিছু দিয়া আইবেন। অন্তত যেদ্দুর আছে এদ্দুর দিয়া আইবেন। ইন অইলদে সেলায়ে রেহমি। নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমার, أفشوا السلام, মুসলমান দেইলে সালাম দিবা, মুসাফা গরিবা। এনগরি মুসাফা গরিলে قبل أن يتفرقا, দুই হাত আলাদা হওয়ার আগে দুইজনর গুনাহ মাফ। أفشوا السلام, সালাম দেও, 30 নেকি। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু, 30 নেকি। ওয়ালাইকুম আসসালাম হইলে 30 নেকি। وأطعموا الطعام, মাইনষরে ভাত হাবো। মাদ্রাসার হুজুর অলরে দঅদ দো। মাদ্রাসার ভুতরে গরিব ফুয়া থাইলে তারারে দঅদ দো, দাওয়াত। রমজান আইয়ের, মাদ্রাসার ভুতরে ইফতারি ফাঠন। যেদুন মাইনষে ইফতার গরিবো, এদুন মাইনষর রোজার সওয়াব অনর আমলনামাত আল্লায় লেখি দিবো। صلوا الأرحام, রক্ত সম্পর্ক যার আত্মীয় স্বজন, তারার এক্কা খোঁজ হবর লঅ। ফোয়াছা ডঁর অইয়ে, হনো কোনো ফরিত্তারের নি, হবর লঅ। صلوا بالليل والناس نيام। ফঁইত্তে উঠি সইদাত ফরো, পৃথিবীর মানুষ ঘুম। ফুরা বাঁশখালীর মানুষ ঘুম। 500 মানুষ সইদাত ফরি। تدخلوا الجنة بسلام। بلا رکاوٹ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ বেহেশতত যাতার হনো বাধা নাই। দরজা খোলা। সালাম দেও। মাইনষরে ভাত হাবো। আত্মীয় স্বজন খোঁজ হবর লঅ। ফঁইত্তে উঠি নঁআজ ফরো। দরজা খোলা। দরজা খোলা। ইন বেগগিন নেক আমল। আঁরাত্তু বেশি বেশি নেক আমল দরকার। গুনাহ বেশি অইয়ে দে। অতীতর গুনাহল্লাই যদি মাফ চাই, মাফ চঅনান ইস্তেগফার। গুনাহ ছাড়ি দঅনর নাম তওবা। গুনাহত্তুন ফিরি আইয়নর নাম তওবা। এই গুনাহল্লা আল্লাহর হাছে মাফ চঅনর নাম ইস্তেগফার। হুজুরে হঅদ্দে, আঁই দিনে 100 বার ইস্তেগফার গরি আল্লাহত্তুন। 100 مرة كل يوم إني أستغفر الله। আঁই আল্লাহর হাছে মাফ চাইদে দিনে 100 বার, أكثر من, 100 বারত্তুনও বেশি। তইলে আঁরাত্তু 500 বার চাআ ন গরিম না আল্লাহত্তুন মাফ? বুড়া অইয়েরে আঁরা দুনিয়াত্তুন যাইয়ুম, বেগগুন বুড়া অই যাইত ফারিবো না, ফুয়াহালে যাইবোই। ওই ইন্দে জোটফইরগা, সাতকাইন্নাত্তু আইয়ে দে ঢালা দি, চূড়ামণি ঢালা দি, এডে উগ্গা আঁর দোস্ত আছে। মারা গিয়ে 7 বছর আগে। ইবা আলিফ বে তে অইতে বোখারি ফইয্যন্ত আঁরা উঁয়ারে ফইরগি। ইবার ফুয়া ফাঁচ ছোয়া বেগগুন ফটিয়ার ফারেগ। ইবার বাফও দেওবন্দি আলেম। আঁরার উঁয়ার বেশি নরম তবিয়তর মানুষ। আঁরা চা হাইলে উঁয়ারে হাইতাম, বেড়াইতে গেলে উঁয়ারে যাইতাম। আঁর উগ্গা মউ আছে, আঁর আফন মউ। ইবা আঁর ডঁর, ইবা মেখল মাদ্রাসাত ফইরগে। আঁর নানা এন্তেহাল অনর বাদে ইবা আঁরার উঁয়ারে আই গিয়ই আর কি, মেখলত্তুন আই গিয়ই। তো আঁরা 1975 ইংরেজিত তাকমিলে হাদিস গরনর ফর বিশ্ববিদ্যালয়ত ভর্তি অইয়ি। আবুল বশরে হঅদ্দে, আঁই আর ন ফইরগম, আঁত্তু পারিবারিক অসুবিধা আছে, আঁত্তু ফইসা গরি হামা ফরিবো। তো জোটফইরগা হাই স্কুলে হেড মওলানা অইয়ে, এই জোটফইরগা, ইয়ান এক্কান হাই স্কুল আছে। আঁরা তো ইউনিভার্সিটিত গিয়ি গই, অনার্স, এমএ, পিএইচডি গইত্ত গইত্ত আঁরা গিয়ি গই। তই 5-7 বছর আগে আবুল বশর বড় নরম তবিয়তর মানুষ, দিনদার, ফরহেজগার। ঘরত্তুন ভাত আইন্যে। ও ন জানে দে, ভাত ইয়ুন ওর রিজিক নঅ। ফ্রত্যেকর রিজিক আলাদা আছে। আঁরা রাতিয়া হাইয়ুম দে ইবা আঁর রিজিক। ইবা যদি আঁর রিজিক ন অ, রিজিক ইবা হাইবার আগে আল্লায় আঁরে নিবোই। বশরে ন জানে, আবুল বশরে ন জানে। বেনে বউয়ে চা ফানি দিয়ে, ভাত হট বক্সত গরি দিয়ে, ইস্কুলত আনি ফোয়া ফরাইয়ে। দপ্তরিরে হদ্দে, বাজি, দে আন, প্লেট আন, লবণ টবণ আন, ফানি টানি আন, আঁই জোহরর আজান দিয়ে, নমাজ ফরি আইয়ে ভাত হাইয়ুম। ভাত ইবা ওর রিজিক নাই, ও ন জানে। মসজিদত যাইয়েরে নিয়ত বাইন্ধে সুন্নতর। এক রাহাত ফরিয়ে, আরেক রাহাতর ঢলি ফরিয়ে, এ ফরাত শেষ। ভাত টেবিলর উঅরে আছে। ঘুষ হা ন ফরিবো, সুদ হা ন ফরিবো, মুদ হা ন ফরিবো। নাজায়েজ তরিকাত যা ফইত্তো নয়। আল্লায় অনরে যিন দিবো, ইন অনে হাইয়েরে যাইবান দে। সাঈদ আহমদ পালনপুরী সাবে তিরমিজির শরাত লেইক্কে দে। হদ্দে, তুঁই দুনিয়াত ফরিশ্রম গরি খুনে যাইতগই ফারিবা, তোঁয়ার বরাদ্দর বাআরে ন ফাইবা। তোঁয়াল্লাই আল্লাহ যিবা বরাদ্দ গরি দিয়ে, ইবার বাআরে তোঁয়ার ফাইবার সুযোগ নাই। তবে মেহনত গরিলে আল্লাহ ইন কিস্তি কিস্তি গরি দেদে, লাইনে লাইনে দেদে। দেদে। আঁরাত্তুন মেহনত গরা ফরিবো। এই মেহনত গরনর নাম এবাদত। ভাত ফানি জোগাড় গরনর নাম এবাদত। طلب كسب الحلال فريضة بعد الفريضة। ইনত আল্লামা তকি উসমানি সাবে লম্বা বয়ান গরি ইসলাহি খুতবাত কিতাবত। বাইঙ্গা ফারা, জলদি, হতার হতা, মনসুরিয়া বাজার। এডে 10 বছর চেষ্টা গরিগ্গি, হতার হতা। বা চট্টগ্রাম মেহনত গরিগ্গি। কিছু ফইসা গরি বেশি গরি হামাই ফেলাম, না হামাই ন ফারির। হম ন অর, ঘর বাঁধি ন ফারির, বিয়া গরি ন ফারির, বইন বিয়া দি ন ফারির। তইলে মানুষ ইবা যদি রিজকে হালাল, হালাল রিজিকল্লাই বুলি সৌদি আরব ভিসা লই যায়গই, দুবাই যায়গই, অস্ট্রেলিয়া যায়গই, ইবার যঅনান এবাদত। তলবে কাসবুল হালাল দে। ইবার প্রতি কদম অস্ট্রেলিয়া গিয়ে, সৌদি আরব গিয়ে, যাওয়া, আসা, থাকা, হাওয়া এবাদতর ভুতরে গইন্য অইবো। ফেডর ভাত জোগাড় গরন এবাদত। দেইক্কন নি, নবীর তরিকা মতে যদি আঁরা দুনিয়াত চলিত ফারি, হদমে হদমে এবাদত। বউঅরে সোহাগ গইল্লে সোয়াব, বান্ধবীরে সোহাগ গইল্লে গুনাহ। হতা হিসাব ন নে? নবী আলাইহিস সালামর দরবারত মানুষ উগ্গা আইয়েরে হদ্দে, "হুজুর, বউঅর লই সংসার গইল্লে ফোয়াছা অইলে সোয়াব আছে না?" হুজুরে হদ্দে, "বিয়া ন গরি গইল্লে গুনাহ আছে না?" হদ্দে, "ও হুজুর, কবিরা গুনাহ নয় না? বিয়া ন গরি মাইয়াফোয়া লই ঘুম গেলে।" হদ্দে, "যে হাম শরিয়তর বাআরে গইল্লে গুনাহ অয়, ইয়ান শরিয়ত ভাবে গইল্লে সোয়াব দে।" আঁরাত্তু যেদ্দুক ফোয়াছা অর, ইন বেগ্গুনে আঁরা সোয়াব হামাইদ্দি। নাতিরে হোলত লই আপ্পো দিলি সোয়াব। আবু দাউদ শরীফত আছে। নাতি আছে, নিজর ফোয়া অইয়ে, ইবারে আদর গইল্লে, হাঁধত লইলে, আল্লার রসুলে হাঁধত লইয়ে, হজরত হাসান হুসাইনরে, হাসানাইন, হাসান হুসাইনরে আরবিত হদ্দে হাসানাইন, হাসানাইনরে হোলত লইয়ে, হাঁধত লইয়ে, এরা ফিডত উডি গিয়েরে ঘোড়া চড়ার দে মানে হান ধরি। হাদিসত হঅর দে হুজুর ন উডির। সইদাত্তুন ন উডে, ইবা ফরি যাইবো বুলি নাতি। নাতি ফরি যাইবো বুলি ন উডির। বউতক্ষণ সইদাত। তারফরে আস্তে আস্তে খুব নরম গরি গরি তুলেদ্দে ইবা ফরি ন যায়গই ফান। ইন গুরা ফোয়ারে আদর গরি গিয়ে দে। আঁরাও গরিলে সুন্নত হিসাবে সোয়াব ফাইয়ুম। ঘরত বাজার গরি দিলে সোয়াব। ইতাল্লাই আঁরা ঘরত বাজার গরিলে বেশি গরি গরি, গোস্ত কিনলে বেশি গরি গরি, দুধ সেমাই চিনি কিনলে বেশি গরি গরি, সোয়াব হামাইদ্দে। হিন দুনিয়াত আল্লাহ হেন গরি বানাইয়ে দে। الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة। বউঅরে লইয়েরে নোয়া বিয়া গরি, হামরার ভুতর লই, এনে এশারর ফরেদি ফজর ফইজ্জন্ত গুন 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 গরি ফজর গরি ফেলাইলে, প্রতি সেকেন্ড আল্লার রহমত নাজিল অইবো। বান্ধবীরে লই কক্সবাজার গেলে প্রতি সেকেন্ডে গজব নাজিল অইবো। ইন লাইনে লাইনে অইলে সোয়াব। হুজুর আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমার, دينار تصدقت به على مساكين, 20,000 গই টিয়া, বুঝিবাল্লাই হইদ্দে। মানুষ উগ্গা আমেরিকাত্তুন নিয়ের, আমেরিকা, লন্ডন, ইনর বেতন অইলদে সপ্তাহে একবার। মাসর ভুতরে চাইরবার বেতন অয়। আর ইস্টার্ন কান্ট্রিজ, ইনত বেতন অইলদে মাসর শেষে। ব্যাংকত অইলদে 25 তারিখ। 25 তারিখ ওর অ্যাকাউন্টত টিয়া জমা অই যাইবো ব্যাংকত। আঁর কলেজত মাস্টারি গরিবার সমত আঁর বেতনও 27, 28 তারিখে জমা অইতো, আর 1 তারিখ তুইলতাম দেরি। কিন্তু আমেরিকা, ব্রিটেনত উইকএন্ড, সপ্তা শেষ অইয়ে অনরে বেতন দিবা লাইবো। মাসর ভুতরে চাইরবার বেতন। তাইলে আমেরিকার মধ্যে মনে গরন 10 বছর থাইক্কি, 20 বছর থাইক্কি, আবার বাংলাদেশত বাইঙ্গা ফারা আই যারগই, জলদি আই যারগই। তুই একখান নিয়ত গরিবি দে, কিছু গরিব মাইনষরে সাহায্য গরিবুম। একবারে এনে মইজ্জার টেকত আই, চাক্তাইত্তুন বাজার গরি আনি, বাজার গরি বউ ফোয়াল্লাই, বাফল্লাই শাল কিন্নে, মাল্লাই শাড়ি কিন্নে, বউল্লাই কসমেটিক্স কিন্নে, সাবান টাবান কিন্নে, লোশন টোশন দেদে, অর্ডার টর্ডার দেদে, ইন কিন্নে। 20,000 টিয়ার। ইন গাড়িত লইয়ে। তারফরে এনে মইজ্জার টেকর ইন্দি আইবার সত, চাতরী অইয়েরে ইন্দি আইবার সত, হালাবিবির দিঘি ইন্দি আইবার সত, ডানে বামে যেদিন মসিদ ফাইয়ে 20,000, 20,000 গরি দিয়ে। ফঁথত উগ্গা হদ্দে, বাজি, আঁরতু মাইয়াফোয়া বিয়া দি ন ফারির, এতিম, ইবারে 20,000। ওষুধ খাই ন ফারের, 20,000। আঁধা, 20,000। লেং, পঙ্গু, ইবারে 20,000। নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম হঅদে, বেগ্গিন নেক আমল গইরগ্যো দে তুঁই। মসজিদত দিয়ো, মাদ্রাসাত দিয়ো, মসজিদত দিয়ো, এতিমখানাত দিয়ো, এতিম, ফুকারা, মাসাকিনরে দিয়ো, তুঁই বেগ্গিন নেক আমল গইরগ্যো। ঘরল্লা বাজার গইরগ্যো দে ইয়ানও নেক আমল। ফোয়াল্লা বুলি ফিতা মিতা স্যান্ডেল ম্যান্ডেল কিন্যো দে, ইনও নেক আমল। 1 নম্বর হন্নান? হঅদে, أعظم درجة عند الله الذي أنفقته على أهلك. বউ ফোয়াল্লা হরচ গইরগ্যো দে ইবা সিরিয়ালত 1 নম্বর। হঅদে সুনানুল কুবরা লিল বাইহাকি, হাদিসর কিতাবত লেইখ্যে দে। ঘরল্লা বাজার গইরগ্যো দে ইবা সিরিয়ালত 1 নম্বর। অথবা আঁরা ঘরল্লা মাছ কিন্যম, গরু গোস্ত কিন্যম, বউ ফোয়াল্লা শাড়ি কিন্যম, দিল ফরত গইরগ্যম, ইন বেগ্গিন এবাদতর ভুতরে গইন্য অইবো। গরু গোস্ত দি ভাত হাইর, হইলজা টইলজা দি। খুব শীতকালে রসা ভুনা গরিয়ে হাইতে খুব মজা লার। ইন্দে মজা লার, ওদে সওয়াব জমা অর। লাইনে লাইনে অইলে ইয়া। ইবা হারাম অইলে ন অইবো। শরীর ইয়ান বেহেস্তত ন যাইবো। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. শরীরর ভুতরে রক্ত আছে দে 5.5 লিটার, আঁড্ডি গোস্ত আছে দে 73.5 কেজি। এক ফোঁডা রক্ত, এক টুকরা গোস্ত, এক টুকরা হাড্ডি যদি হারাম, ঘুষ, নাজায়েজ দি তৈরি অয়, ইয়ান বেহেস্তত ন যাইবো। ইয়া আঁরা ইন আল্লারে মানির নে, আল্লারে ডরাইর নে? ন ডরাইর। বিল্ডিং বাঁইধ্যে দে ফাঁচ তলা, বেডা, তোত্তু তো জমিদারি নাই। তুই তো কেরানি, ফেশকার, সেরেস্তাদার। ঘুষর কিছু জাগা আছে, বন্দর, কাস্টমস, পুলিশ, কোর্ট। ইন ঘুষর জাগা। লাম্বা দাড়ি রাইক্যে, 1 নম্বর ঘুষখোর। ঘুষর টিঁয়া দি মসজিদ বানি দিলে সওয়াব ন অইবো, ঘুষর টিঁয়া দি অজ গরিলে অজ কবুল ন অইবো, ঘুষর টিঁয়া দি কোরবান গরিলে কোরবান ন অইবো। আঁরার দেশত উগ্গা নিয়ম আছে। জীবন ভর দুই নম্বর হামাইয়ে, ফাঁচ তলা বিল্ডিং বাঁইন্ধে, বুড়া হালে দাড়ি টাড়ি রাই, জুব্বা উগ্গা গাত দি, মাদ্রাসা কমিটির সভাপতি, মসজিদ কমিটির সেক্রেটারি, ঈদগাহ কমিটির কোষাধ্যক্ষ। ইবা নিয়ম ন? হ্যাঁ। তারফরে বুড়া হালে নাতি জামাই টামাই লই অজ গইত্ত যায়গই। কানজুল উম্মাল উগ্গা হাদিসর কিতাব আছে, কানজুল উম্মাল। এডে লেইখ্যে, অইন্য কিতাবতও আছে। মক্কা শরীফ যাইয়েরে আল্লারে ডাহা ফরে, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. ইবা আজিরা। পৃথিবী তোমার, প্রশংসা তোমার, আল্লাহ আমার আজিরা কবুল করো। হালাল টিঁয়া লই যারা অজ গইত্ত গিয়ে, ইতারার আজিরা কবুল অইয়ে। الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. যারার অজ কবুল অইয়ে, এই অজর বদলাত জান্নাতুল ফিরদাউস। সুবহানাল্লাহ। গুনাহ বেগ মাফ। رجع كيوم ولدته أمه. হজরতে ফরমাদ্দে, অজ গরি বাঁশখালী আইস্যে। ইবার জীবনর সমস্ত গুনাহ আল্লায় মাফ গরি দিয়ে। নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমাদ্দে, হত উগ্গা আজি সাব আইয়ের, সরল যাইবো, আরুনিয়ার বাজারত যাইবো, বাদালিয়া যাইবো। মানুষর বাড়ি এডে, সরল, বাদালিয়া, মিনজিরীতলা, এডে ওয়াজ গরি গিয়ি দিনে, মিনজিরীতলা। হঅদে, ইবারে ফঁতত ধরো, হনত ধরো, ইবারে বাঁশখালী মেইন রোডত্তু এক্কা যারগই দে, ইয়ত ধরো। ইবা অজ গরি আইয়ের দে, হালাল টিঁয়া লই। فسلم, ইবারে সালাম দঅ। صافحه, মুসাফা গরো। مره أن يستغفر لك. ইবারে হঅ, ভাই, আঁত্তু তো গুনাহ অইয়ে, অনে এক্কান আল্লারে হঅন, আঁর গুনাহ মাফ গরি দিবার লাই। ইবা যদি আত তুলিয়েরে, প্রাইভেট কারর ভুতরে আত তুলি মুনাজাত গরে, ও হোদা, এই মানুষর গুনাহ মাফ গরি দঅ। ইবার সিনার ভুতরে বেরাম অইয়ে দে ইয়ান গম গরি দঅ। আল্লায় অনর দোয়া কবুল গরিবো। কিয়া? فإنه مغفور, ইবার তো গুনাহ নাই দে। এর গুনাহ বেগ্গিন আল্লায় মাফ গরি দিয়ে। উমরা গরিবান নে, এহন উমরা খোলা। খোলা, এহনও খোলা। রমজানত তো খোলা থাইবো। আঁই এদিন্যা আইস্যি দে ইয়া। আঁর বিবিরে লই গেই, আঁর মাইয়া গেই, উগ্গা 5 বছইগ্যা নাতি গেই, আঁর বইন গেই, আঁরা গ্রুপ গরি গেই। রিয়াদ টিয়াদ গেলাম, দাম্মাম গেলাম, তাইফ গেই, ইয়ামামা গেই, মুসাইলামাতুল কাজ্জাবল্লা যুদ্ধ অইয়ে দে। হযরত আবু বকর রাজিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর জমানাত 700 সাহাবি ভণ্ড নবীর বিরুদ্ধে যুদ্ধ গরি ফরান দিয়ে দে, বেগ্গুনর হবর জিয়ারত গরি আইস্যি। ইয়ামামা। এই রিয়াদত্তুন 25-30 কিলোমিটার দূরে। মগরিবর আগে গেই, মগরিবর নমাজ ফরি আঁরা হবর জিয়ারত, বেগ্গুন দেওয়াল দি ঘিরি রাইক্যে, মাঝখানে উগ্গা রাস্তা, বিশাল কবরস্থান। ইন বেগ্গুন জিন্দা ন নে? عند ربهم يرزقون. কোরআন শরীফত হদ্দে ন নে? তারা রিজিক ফায়। بل أحياء. তারা জিয়াতা। মইরগ্যে বুলি ন হইবা। لا تحسبن. گمان بھی مت کرو۔ মইরগ্যে দেগান চিন্তাও ন গরিবা। এন হদ্দে ন কোরআন শরীফে? দেহিদ্দে না মেডি। এডে বুঝি জিয়াতা ন নে? চাই আইস্যি। এক উমরা 2000 সালত গইরগ্যন, আর এক উমরা 2023 সালত গরিবান, মাঝখানে 22 বছরর গুনাহ মাফ। বাইনাল উমরাতাইন কাফফারাতুন লিমা বাইনাহুমা। কাফফারা অই যাইবো। হারাম টিঁয়া লই যদি হজ গইত্তো যায়, সুদর টিঁয়া, ঘুষর টিঁয়া, মুতর টিঁয়া, চাঁদাবাজি। বেগ্গুন আছে। অনে এক্কান ঘর বাঁধিতে লাইগ্গন। পার্টি আইয়েরে হদ্দে, "উজুর, সিমেন্ট আঁই দিয়ুম। আঁরতো ব্যবস্তা আছে, আঁই অনরে ভালা সিমেন্ট দিয়ুম।" ইন সন্ত্রাসী। ইন যুগ যুগ ধরি চলি আইয়ের দে নঅ নে। "রড আঁই দিয়ুম।" রড, সিমেন্ট, ইট। তিন্নুয়ান আসল জিনিস। লেবারর টিঁয়া তো দিবে। ইন চলেদ্দে দুনিয়াত। আর নঅইলে ঘর গরি নঅ ফারিবে। আঁর জাগাত আঁর ফইসা দি, না, নঅ ফারিবে। আঁরা অইলাম দে এলাকার বর ভাই। বর ভাইয়রে রাজি গরি অতকার মাজা ফরিবো। আর নঅইলে দঅ, 2 লাখ টিঁয়া দঅ, 3 লাখ টিঁয়া দঅ। আঁরা বুড়ো অই গিয়ে কিন্তু নঅ নিয়ে। আরে, ফইসা গরি হামাই, এবার যহন ডায়াবেটিসে ধরি গিয়ে, হার্টর মইধ্যে চর্বি জমি, এবার দাড়ি টাড়ি হজ গইত্তো গিয়ে। নাতি টাতি লই। মক্কা শরীফ যাইয়েরে যহন হঅর, "লাব্বাইক, আল্লাহুম্মা লাব্বাইক", ও খোদা হাজিরা দিতে মসজিদে, ক্বালা মালাকুন ফিস সামা, মক্কা শরীফর আসমানে যত ফেরেশতা আছে, ইতারা বেগ্গুনে একসাথে ডাক মারগি, "লা লাব্বাইক, লা সাদাইক", তোমার জন্য কোনো সুসংবাদ নাই, তোমার হাজিরা কবুল নাই। হজ্জুকা মারদুদুন আলাইক, আল্লাহ তোঁয়ার হজ তোঁয়ারে ফেরত দিয়ে। তোঁয়ার হারাম টিঁয়া লইয়েরে মক্কা শরীফ আইস্যো দে। You have no opportunity to. তো মক্কা শরীফত্তুন আইবার সময়দে তসবিহ, খোরমা, জমজমর ফানি, তো জায়নামাজ, ইন কিনি আইবো দে, হজ কবুল নঅ অয়, হাদিসত হঅ দে। তো কেন গরা ফরিবো? ফইসা তো হাই ফেলাইয়ি, ঘর তো বাঁধি ফেলাইয়ি, জবিন তো কিনি ফেলাইয়ি, কেন গরি গিয়ম? আল্লার রসুল হঅ দে তবা গরো। তবা ইবা কি? আল্লাহ আল্লাহ তবা? নঅ। তবার শর্ত চাইরগান। মেরকাতত আছে, মেশকাত শরীফর শরাহ। চোগর ফানি ফেলাই আল্লাত্তু মাফ চা ফরিবো। দুই, গুনা ছাড়ি দিয়া ফরিবো। এ গুনা আগামী দিনত নঅ গইজ্জুম বুলি আল্লার লই ওয়াদা গরা ফরিবো। 4 নম্বর, গুনার ক্ষতিপূরণ দিয়া ফরিবো। সুদ হাই, ঘুষ হাই, মুদ হাই, চাঁদাবাজি গরি, টেন্ডারবাজি গরি, মাস্তানি গরি, বিল্ডিং যিয়ান বান্দি, ইয়ান বেচি দিয়া ফরিবো। বেচি, যাত্তুন আত্তুন হাইয়্যো, যেদ্দুর মনত আছে, খোঁজ খবর লই তারে দিয়া ফরিবো। ইয়ানর নাম তাওবাতান নাসুহা। এইল্লা তবা যদি কেউ গরিত ফারে, আত-তাইবু মিনায যামবি কামান লা যামবা লাহু, ইবা তার গুনা নঅ থাইবো। ইন গরের না, হজরত থানবীর দরবারত মানুষ উগ্গা গিয়ে। হঅদ্দে তবা গইত্তাম আইস্যি দে। তো তুঁই তো বুড়ো অই গিয়ো, জোয়ান হালে কি গরি, হঅদ্দে চরি গরি। কি চরি গরি গিয়ো? হঅদ্দে আঁই তহসিলদার। তহসিলদার। তো ঘুষ টুষ হাইয়্যো না, হঅদ্দে উজুর ফুরা চরিয়ান তো ঘুষর। লইয়ে তো ঘুষ দি। উজুরে হঅদ্দে জাগা জবিন জোরাইল, হঅদ্দে জাগা জবিন জোরাইল, হঅদ্দে ইন বেচি দিয়ো। অফিসত যাই লিস্টি লঅ। নামজারি সঅত হদুন হাইয়্যো। ওই হাজানার দাইলা দিবার সঅত হদুন, ফর্চা লইবার সঅত হদুন হাইয়্যো, ইন তো জানো, ইসাব গরি দিয়ো। ইবা 80 ভাগ আদায় গরি দিয়ে, 20 ভাগ দিবার আগে মরি গিয়ই। আল্লাহ তেরে মাফ গরিবো। যেহেতু ইবা লাইনত লাইনত দে। আর নঅইলে কিয়ামতর মাঠত কেঅ জবাব দি নঅ ফারি গিয়ো আঁরা। যে হনো মুহূর্তে কবরত যাইবো, ফত্তিন জানাজা ফরিদ্দে আঁরা, ফত্তিন জানাজা ফরিদ্দে। ইন দিবার টাইম নঅ থাইবো। আঁই ঘুষ হাই, সুদ হাই, নাজায়েজ গরি, আঁর ফুয়ালরে খুশি গরি বলে তিন তলা, চাইর তলা বিল্ডিং বাঁধি দিলাম, আঁরে এডে কবরত ধরি মারিবো। আজাব দিবো, আগুনত জ্বলি যাইবো, ফোকে হঁরাইবো। তো আঁরা কেনগরি আল্লারে জবাব দিয়ুম? ইন আল্লার সাহায্য আইবো। ফটিয়া মাদ্রাসার উগ্গা ফাজেল, আঁরার ছাত্রর বয়সী। মৌলানা মুক্তার আলী, এহন আঁরে ফোন গরি গিয়ে, আঁই বাঁশখালী আইদ্দি, মুক্তার আলী। উগ্গা মাইনষে ইঞ্জিনিয়ার। ইবাত্তো ফুয়া নাই। ইবাত্তো সম্পত্তি আছে, সিভিল ইঞ্জিনিয়ার। ইবা হালাল টিঁয়া হামাইয়েরে গভর্নমেন্টর চরি টরি গরি বউত ফইসা ফাইয়ে। চিন্তা গরের দে, আঁত্তু তো ফুয়া নাই। আঁই এক্কান হেফজহানা নুরানি, এক্কান মাদ্রাসা দি গেলই, ইয়ানর সব আঁর হবরত ফোঁছিলো। তো হারে দিয়ুম? জাগা তেত্তে আছে, তে হঅদ্দে রাজশাহীর গোদাগাড়ী, আঁই এদিনে জলসাত গেলাম। তো ফটিয়া মাদ্রাসাত আইয়েরে মওলা হারুন সাব লগে দেহা গইল্লি। মওলা হারুন সাব। এডে মাদ্রাসাত 2-3 দিন মেহমানহানাত আছিল। ফোঁয়াইত্তা নমাজ ফরের, রাতিয়া উডি হাঁদের, লেদা লেদা ফুয়ালে। ফজরর আগে অইতে কোরান শরীফ তেলাওয়াত গরি, ইবা দেই খুশি অই, হঅদ্দে এল্লা এক্কান মাদ্রাসা দিলে ভালা অইবো। এল্লা এক্কান মাদ্রাসা দিলে। তই যাইয়েরে এ জাগান মাদ্রাসার নামে রেজিস্ট্রি গরি দি। মাদ্রাসার নাম। হদিন বাদে তের বউ মরি গিয়ে। বউ এন্তেহাল অইয়ে। এই মাদ্রাসা ইয়ান লই স্থানীয় মাইনষে বেশি গোলমাল গরি। মাদ্রাসা হদুন জাগার উঅর ঘর বাঁধি থাইক্কে দে, ইয়ান ছাড়ি নঅ দের। আর এহন মওলা মুক্তার আলী হদ্দে, তিন ফারার মানুষ আইয়েরে, ইতারা হদ্দে তুই 3 দিনর ভুতরে ঘর ছাড়ি নঅ দিলে, তোত্তু তলা মাদ্রাসার। হদ্দে ঘর ভাঙি দিয়ে। আঁরা জাগা ইয়ান দহল দি দি। এ হতা বুঝাইতাম চাইদ্দে। আঁরা আল্লাহ এখলাসর সাথে যে হনো হাম গরিলে, তরিকা মতো চলিলে, আল্লার মদত আঁরাত্তুন আসতে থাইবো। হতা শেষ। আঁই টিকিট গরি আইস্যি, দুঁরি যাইগরে গাড়িত উইট্যুম বুলি। মওলানা হোসাইন সাহাবরে এক্কানা আগদে আইসতাম হইয়ি দি, যাতে আঁই তকরির গরি তেঁই ধরিত ফারে। এতেঁঅ জিরি মাদ্রাসার উস্তাদ মওলানা হোসাইন সাহাব। উগ্গা দোয়া শিখে, হতা শেষ। আর মুখে মুখে হঅ, সুবহানাল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, আল্লাহু আকবর। ইবা মুসলিম শরিফত আছে। আল্লাহর পয়গম্বরে হঅর দে, "أحب إلي مما أن يطلع الشمس"। সকালবেলা সুয্য উইট্যে, 10টা বাজে দুরুত আইস্যে, 12টা বাজে দুরুত আইস্যে, 4টা বাজে দুরুত গিয়ে, সাড়ে 5টা ডুফি গিয়ে। গোটা পৃথিবীর উদ্যে সুয্য ডুফি যারগই দে, এই সুয্যর নিচে যেদ্দিক্কিন সম্পত্তি আছে, ইনর চাইতে ফরগি দে তসবিহ ইবা আঁর হাছে দাম বেশি। আঁরা ফরগ্যুম, ফাঁচ ওয়াক্ত নমাজ ধরগ্যুম, গুনাহ ছাড়ি দিয়্যুম, চোগরে মিক্যা গরি ফেলাইয়্যুম, হালাল টেঁয়া হামাইবার চেষ্টা গরিগ্যুম, আল্লাহর হাছে দোয়া গরিগ্যুম। যিয়ান লাগে ইয়ান আল্লাহত্তুন চাইয়্যুম দে, যিয়ান লাগে ইয়ান। চোগর ফানি ফেলাই চাইবেন, আল্লাহ অনরে দিবই দিব, দেতে এক্কানা দেরি অইত ফারে। ইন ইবনুল কাইয়িম জওজিয়া লাম্বা গরি লিক্যে, আল্লাহ তৌফিক দান গরক। ডঁর গরি হঅ আমিন। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. আলহামদুলিল্লাহ, এতক্ষণ ধরে আপনাদের সম্মুখে অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ নসিহত পেশ করলেন জামিয়া ইসলামিয়া জিরি মাদ্রাসার সম্মানিত সুনামধন্য মুহাদ্দিস হযরতুল আল্লামা জনাব হযরত মাওলানা প্রফেসর আল্লামা ডক্টর আ ফ ম খালেদ হোসেন সাহেব। সম্মানিত হাজিরিন, এই পর্যায়ে আপনাদের সামনে একটি ইসলামী সঙ্গীত পরিবেশন করবেন বিশিষ্ট ইসলামী সঙ্গীত শিল্পী ভাই মোহাম্মদ মাহমুদুল হাসান সাহেব। ইসলামী সঙ্গীত পরিবেশন করবেন ভাই মোহাম্মদ মাহমুদুল হাসান সাহেব। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. পরিবেশন করছি সংক্ষিপ্ত আকার একটি নাত রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। ওরে সালাম আমি করব গিয়ে, সালাম আমি করব গিয়ে নবীজির রোজায়। মনে বড় আশা ছিল যাব মদিনায়, মনে বড় আশা ছিল যাব মদিনায়। আরব সাগর পাড়ি দেব নেই তো আমার তরি, পাখি নয় তো উড়ে যাব ডানাতে ভর করি। আরব সাগর পাড়ি দেব নেই তো আমার তরি, পাখি নয় তো উড়ে যাব ডানাতে ভর করি।